जय मसीह, लासु फ्याफुल्ला जम्मदान। प्रभु दमैना दगै जम्मन ज्याबा खम्बन मुला। परमेश्वरदा लानन थुजेसे, चु दुई परमेश्वरसे दोन सुजी, ह्राङनीला गुङरी फेरि तिनिम चु न्यासे याङ रूपछ्याम दसी परमेश्वरला छान्दा थीबरी, याङ गिकनोन दसी, तिनी फेरि ग्लाकिर याङ रूपछ्याम दबल मुला। चु दुई दोन सुजी आमोस चु जुदा लानम थुजेसे, है। ङाला आवाजदा ह्राङनीसे सानबन मुला। थेबन मुला ह्राङनी सानसेबन मुला। ठीक मुला है। दगो याङ दारेम भजन गदे गोसी याङला येशूला छान्दा है, थीगे। याङला येशू आब्दा मोइबा लइ है। दगो याङ सुरुरी 118 नम्बरला भजन है। दा गोसी याङ प्रभुदा महिमा दोन्गे। येशूला छान्दी राब्रुब्दा 118 नम्बरला भजन। येशूला छानरी राबरुलै य्‍हाङगदे जम्‍मान ढिक्‍दासे प्रशंसा लबान छार वाइ गोइ। हालेलुया भिन्‍दासे प्रशंसा लबान छार वाइ गोइ। येशूला छानरी राबरुलै य्‍हाङगदे जम्‍मान ढिक्‍दासे प्रशंसा लबान छार वाइ गोइ। हालेलुया भिन्‍दासे महिमा, महिमा, य्‍हाङला प्रभुदा महिमा, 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 य्‍हाङला प्रभुदा महिमा, य्‍हाङला प्रभुदा महिमा, सदन तागै महिमा। स्‍वर्ग य्‍हुल्‍सादा सेङ थान्‍बा, खेन्‍नोन य्‍हुल्‍सारी धन्‍छ्‌याबा, य्‍हाङला प्रभु येशूदा सदन फुल्‍गे होसन्‍ना। ओ स्‍वर्ग य्‍हुल्‍सादा सेङ थान्‍बा, खेन्‍नोन य्‍हुल्‍सारी धन्‍छ्‌याबा, य्‍हाङला प्रभु येशूदा सदन फुल्‍गे होसन्‍ना। होसन्‍ना, होसन्‍ना, य्‍हाङला प्रभुदा होसन्‍ना। होसन्‍ना, होसन्‍ना, य्‍हाङला प्रभुदा होसन्‍ना। य्‍हाङला प्रभुदा होसन्‍ना। सदन तागै होसन्‍ना। पापला ग्‍यालाम ख्‍लासी भ्रइ दुष्‍ट शैतान भ्रेनालाई पापदा नाश लब प्रभुदा चुसेमहेन्‍से जय जय लइ। ओ पापला ग्‍यालाम ख्‍लासी भ्रइ दुष्‍ट शैतान भ्रेनालाई पापदा नाश लब प्रभुदा चुसेमहेन्‍से जय जय लइ। जय जय लइ, जय जय लइ, य्‍हाङला प्रभुदा जय जय लइ। जय जय लइ, जय जय लइ, य्‍हाङला प्रभुदा जय जय लइ, य्‍हाङला प्रभुदा जय जय लइ। सदन तागै होसना, सदन तागै महिमा। य्‍हाङला प्रभुदा जय जय लइ। हालेलुया। प्रभुदा महिमा तगै। पापला ग्यालाम ख्लासी भ्रइ, दुष्ट शैतान भ्रेनालाई, पापदा नाश लबा प्रभुदा चुसेमहेन्से जय जय लइ। य्हाङ जम्मान ढिक्सी य्हाङला पापदा नाश लबा प्रभुदा य्हाङसे चुसेमहेन्सेन जय जय लइ। आमेन। प्रभुदा महिमा तगै, परमेश्वरदा थुजिसे। दोगो य्हाङ फेरि अर्को भजनदा गोसी य्हाङ, य्हाङला येशूला छान्दा य्हाङ थिगे। फेरि य्हाङ थेलान दिला, य्हाङ 119 नम्बरला भजन गोसी फेरि य्हाङ परमेश्वरदा महिमा लइ। ङाइ तिमी सोबरी आशा याङ्जी, येशूला दयामायासे। ओ, ङाइ तिमी सोबरी आशा याङ्जी, येशूला दयामायासे। चुसेम ङाला फुर्फुर ताङ्जी, येशूदा विश्‍वास लमासे। चुसेम ङाला फुर्फुर ताङ्जी, येशूदा विश्‍वास लमासे। मुरी फेबा होइसेर ह्रङ्‌बा, लेपा लेपा माया पिन्‍जी। मुरी फेबा होइसेर ह्रङ्‌बा, लेपा लेपा माया पिन्‍जी। सस्‍यन्‍दा ताङ्जी, येशूदा विश्‍वास लमासे। चुसेम ङाला फुर्फुर ताङ्जी, येशूदा विश्‍वास लमासे। दारेम ङाला चुलुइदा येशूला छ्‌यारी चोल्‍ला गै। ओ, दारेम ङाला चुलुइदा येशूला छ्‌यारी चोल्‍ला गै। जम्‍बुलिङरी सोबे भर थेलान महिमा लला गै। जम्‍बुलिङरी सोबे भर थेलान महिमा लला गै। ङाइ तिमी सोबरी आशा याङ्जी, येशूला दयामायासे। चुसेम ङाला फुर्फुर ताङ्जी, येशूदा विश्‍वास लमासे। चुसेम ङाला फुर्फुर ताङ्जी, येशूदा विश्‍वास लमासे। चुसेम ङाला फुर्फुर ताङ्जी, येशूदा विश्‍वास लमासे। हालेलुया। चु सेम ङाला फुर्फुर ताङ्जी, येशूदा विश्‍वास लमासे, है। मुरी फेबा होइसेर ह्रङ्‌बा, लेप्‍बा लेप्‍बा माया येशूसे य्‍हाङदा दोन्‍स्‍युजी। र य्‍हाङला सिसी जिन्‍बा चु सेमदा फेरी सोसी चिबा आँट येशूसे य्‍हाङदा दोन्‍स्‍युजी। आमेन। थेतबासेलमा य्‍हाङ ताङ्तोःला, जहिलेन य्‍हाङला येशूला छानरी चाहिँ य्‍हाङ ताङ्तोःला। जम्‍मान दुङ्‌गलदा म्‍लेसी, जम्‍मान दुःख, जम्‍मान दुङ्‌गलदा म्‍लेसी य्‍हाङ चा जहिलेन ताङ्तोःला। आमेन। महिमा तगै। तो य्‍हाङ फेरिन अर्को भजनदा सिनाम य्‍हाङ परमेश्‍वर आबा 11 नम्बरला भजनदा गोसी ताङ्ना मैगोला। जम्बुलिङरी खाल्‍सेन लाबारी आखम्‍बा माया येशूसे लाजिनादा। खाल्‍सेन पिन्‍बारी आखम्‍बा शान्‍तिदेन आनन्‍द येशूसे पिन्‍जिनादा। जम्बुलिङरी खाल्‍सेन लाबारी आखम्‍बा माया येशूसे पिन्‍जि खाल्‍सेन पिन्‍बारी आखम्‍बा शान्‍तिदेन आनन्‍द येशूसे पिन्‍जी। तुझसे मुला छु ङासेन हेन्‍से, तुझसे मुला छु ङासेन हेन्‍से। पापला ग्‍योइरी क्‍याल्‍बा मुबा येशूसे स्‍यासी पिन्‍जी। ङाला पापला दोइ पुइसी प्रभु क्रुसरी जोसी पिन्‍जी। हो, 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 हो। पापला ग्‍योइरी क्‍याल्‍बा मुबा येशूसे स्‍यासी पिन्‍जी। ङाला पापला दोइ पुइसी प्रभु क्रुसरी जोसी पिन्‍जी। जम्‍बुलिङला भन्‍दा गिक माया येशूसे लजी ङादा। जम्‍बुलिङला भन्‍दा गिक माया येशूसे लजी ङादा। ओ, येशूसे लजी ङादा। जम्‍बुलिङरी खाल्‍सेन लाबारी आखम्‍बा माया येशूसे लजी ङादा। खाल्‍सेन पिन्‍बारी आखम्‍बा शान्‍तिदेन आनन्‍द येशूसे पिन्‍जी ङादा। तुझसे मुला छु ङासेन हेन्‍से, तुझसे मुला छु ङासेन हेन्‍से। येशूदा ङोआसे भन्‍बी जहिलेन अशान्‍तिरी चिमुबा। ह्राङको आब्‍ला गोला जहिलेन ङादा क्राबा खम्‍बा। ओ, येशूदा ङोआसे भन्‍बी जहिलेन अशान्‍तिरी चिमुबा। ह्राङको आब्‍ला गोला जहिलेन अशान्‍तिरी चिमुबा। क्राला आटो खाउकोला भिसीनम येशूसे ङ्‌योइजी ङादा। क्राला आटो खाउकोला भिसीनम येशूसे ङ्‌योइजी ङादा। ओ, येशूसे ङ्‌योइजी ङादा। जम्‍बुलिङरी खाल्‍सेन लाबारी आखम्‍बा माया यसुसे लाजी ङादा। हल्से पिन्बरी आखम्बा शान्ति देन आनन्द यसुसे पिन्जी ङादा। जिसे मोला चु ङाला सेमहेन्से। जिसे मोला चु ङाला सेमहेन्से। जिसे मोला चु ङाला सेमहेन्से। हालेलुया। थुजेछे मुला चु ङाला सेमहेन्से। साँच्चिन चु भजनसे बिबाला मुला कि पापला ग्योइरी क्याल्बा मुबा येशूसे स्यासी पिन्जी। ङाला पापला दोइ पुइसी प्रभु क्रुसरी च्योसी पिन्जी। साँच्चिन य्हाङला पाप, जम्मान पापदा मान लबाला लागिरी य्हाङला येशू ख्रीष्ट चा य्हाङला लागिरी क्रुसरी च्योस्युजी। थेतबासेलमा य्हाङ जैलेन परमेश्वरदा मोइगो फुल्तोःला, य्हाङ जैलेन य्हाङला येशूरी, य्हाङला परमेश्वररी य्हाङ ताङ्तोःला। आमेन। प्रभुदा महिमा तगै। दगो दारेम य्हाङ अन्तिम य्हाङ यखरकी भजनदा गोइ, थेनेम य्हाङ आराधना लइ। य्हाङ अन्तिम यखरकी भजनदा गोइ, अनि थेनेम य्हाङ परमेश्वरदा सेम निबा आराधना लइ। चु अन्तिम भजन गोसी य्हाङ चु भजन लिच्छा चा य्हाङ आराधना लसेला मुला। दगो य्हाङ 104 नम्बरला भजन है, ङाइ गिकके निर्णय लजी, येशूरी विश्वास लबारी। चुलुइ ङाला सोदेदोना येशूला महिमा लबारी। है, य्हाङ चु भजनला गोसी फेरि य्हाङ य्हाङला येशूला छन्दा य्हाङ मोइगो लइ। ङाइ गिक निर्णय लजी, येशूरी विश्‍वास लबारी। ङाइ गिक निर्णय लजी, येशूरी विश्‍वास लबारी। चुलै ङाला सोधीधोना येशूला महिमा लबारी। चुलै ङाला सोधीधोना येशूला महिमा लबारी। ङाइ गिक निर्णय लजी, येशूरी विश्‍वास लबारी। दुःख सुख जिन्‍नुन खसै, येशूला वचन सेम लसी। नाम्‍सा किन्‍जासे ते तसी, जम्‍मासे ङादा ख्‍लासै। ओ दुःख सुख जिन्‍नुन खसै, येशूला वचन सेम लसी। नाम्‍सा किन्‍जासे ते तसी, जम्‍मासे ङादा ख्‍लासैनोन। पवित्र आत्‍मासे प्‍लिङ तसी, थेला माया गगन तसी। पवित्र आत्‍मासे प्‍लिङ तसी, थेला माया गगन तसी। येशूसे लबा कबुला, तसी चिबरी वेदन तसी। ओ येशूसे लबा कबुला, तसी चिबरी वेदन तसी। ङाइ गिक निर्णय लजी, येशूरी विश्‍वास लबारी। येशूसे पिन्‍बा थे मायादा चुसेन न्‍हङरी तोग थान्‍सी। थेसेन सुङ्बा छोन्‍बो बचनदा जम्‍बुलिङदा थेःना लसी। ओ येशूसे पिन्‍बा थे मायादा चुसेन न्‍हङरी तोग थान्‍सी। थेसेन सुङ्बा छोन्‍बो बचनदा जम्‍बुलिङदा थेःना लसी। पवित्र आत्‍मासे प्‍लिङ तसी, थेला माया गगन तसी। पवित्र आत्‍मासे प्‍लिङ तसी, थेला माया गगन तसी। येशूसे लबा कबुला, तसी चिबरी वेदन तसी। ओ येशूसे लाबा कबुला, ढन्‍सी चिबारी तेदन खुन्‍दासे। ङाइ गिकन निर्णय लान्‍सी, येशूरी विश्‍वास लबारी, जुलुइ ङाला सदे दोना, येशूला महिमा लबारी, जुलुइ ङाला सदे दोना, येशूला महिमा लबारी। ङाइ गिकन निर्णय लान्‍सी, येशूरी विश्‍वास लबारी। हालेलुया। प्रभुदा महिमा तगै। चुलुइ ङाला सोदेदोना येशूला महिमा लबारी। ङाइ गिकके निर्णय लजी, येशूरी विश्वास लबारी। साँच्चिगेन य्हाङसे येशू ख्रीष्टरी विश्वास लबारी चा यक्खरगेन निर्णय लतोःला। य्हाङ सेम ख्लाङसी आहिन, य्हाङ दोमन लदासी आहिन, य्हाङ चा सेम गिकनोन तसीनम य्हाङला येशूरी य्हाङ जैलेन ताङ्सी प्रभुदा य्हाङसे महिमा लतोःला। आमेन। प्रभुदा महिमा तगै। दुःख सुख जेनोन खसै येशूला बचनरी सेम लसी, पवित्र आत्मासे प्लिङ तसी, येशूसे लबा कबुलदा चु सेम न्हङरी ढन्सी थेदान ख्रुङ्सीमाम चिजी मुला भिसी चा चु भजनसे भिबाला मुला। प्रभुदा महिमा तगै। दारेम य्हाङ भजन य्हाङ थोत्तिकेन थान्गे। दगो य्हाङ आराधना लसेला मुला। चु धुइरी परमेश्वरदा सेम निबा आराधना य्हाङ जम्मान ढिक्सी लसेला मुला। दगो य्हाङ जम्मान य्हाङ जुन जुन ग्लारी मुला, थे थे ग्लारीन य्हाङ जम्मान ग्ला किरिन चिसीनम ह्राङनी जुन जुन ग्लारी मुला, जुन जुन कोठारी मुला, थेनोन कोठारी स्युसीनम य्हाङ परमेश्वरदा सेम निबा आराधना लइ। तिग्‍दा भिसम परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा चा परमेश्‍वरला आराधना लबाला लागिरी परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा सेङ स्‍युजी। परमेश्‍वरला आफ्नै स्वरूपरी य्‍हाङदा सेङ स्‍युजी। थेतबासेलमा य्‍हाङ परमेश्‍वरदा महिमा आलना य्‍हाङ ओत्तिकेन चिआखम। य्‍हाङ परमेश्‍वरदा जैलेन य्‍हाङसे थीतोःला। येशूला छन्‍दा चा य्‍हाङसे जैलेन थीतोःला। जब य्‍हाङ येशूला छन्‍दा थीला, य्‍हाङला चु ल्‍हुइरी जम्‍मान समस्या बाबा म्‍हङम्‍हुङगदे चा येशूसे य्‍हाङदा थेरी चा य्‍हाङ जम्‍मै गेगदेग्‍याम य्‍हाङदा विजय दोन्‍सीनम येशूसे चा य्‍हाङदा रो लस्‍युला। आमेन। थेतबासेलमा य्‍हाङ आराधना लतोःला। दोगो य्‍हाङ परमेश्‍वरदा सेम निबा आराधना लसेला मुला, य्‍हाङ 85 नम्‍बरला भजनदा गोसी, डम्‍फु राप्‍सी वाइ गोसी चु भजनदा गोसीनम य्‍हाङ परमेश्‍वरदा सेम निबा आराधना लइ। डम्‍फुरा सिवाइ गोसी प्रभुला महिमा लतोःला। ओ डम्‍फुरा सिवाइ गोसी प्रभुला महिमा लतोःला। जुजुआले ननाङ्गा निस्‍तिना प्रभुलाई साबतोला। जुजुआले ननाङ्गा निस्‍तिना प्रभुलाई साबतोला। सैलम लाला नन्दी तापे जरी से श्यामा। ओ सैलम लाला नन्दी तापे जरी से श्यामा। प्रभुला महिमाला पारी खाँदै स्‍याबार। प्रभुला महिमाला पारी खाँदै स्‍याबार। तोसेला माबर रितानी कोइनी चरी से गोबारा। तोसेला माबर रितानी कोइनी चरी से गोबारा। प्रभुला जय जयला पारी खाँदै वै गोबारा। प्रभुला महिमाला पारी खाँदै वै गोबारा। डम्‍फुरा सिवाइ गोसी प्रभुला महिमा लतोःला। ओ डम्‍फुरा सिवाइ गोसी प्रभुला महिमा लतोःला। जुजुआले ननाङ्गा निस्‍तिना प्रभुलाई साबतोःला। जुजुआले ननाङ्गा निस्‍तिना प्रभुलाई साबतोःला। जम्‍मान जुजुआले ननाङ्गा निस्‍तिना ओ जम्मन जुजुआले ननागा, दिक्सिरे गे जम्मन छ्‌याम। प्रभुला जय जयला पारी, शैले कोइले जम्मन छ्‌याम। प्रभुला जय जयला पारी, कोइले शैले जम्मन छ्‌याम। जुहाइ जम्बुलिङरी, येशूला सत्यला ग्याम। जुहाइ जम्बुलिङरी, येशूला सत्यला ग्याम। येशूरी विश्वास लसी जम्‍मान थला स्वर्गरी छ्‌याम। येशूरी विश्वास लसी जम्‍मान थला स्वर्गरी छ्‌याम। डम्‍फुरा सिवाइ दोसी प्रभुला महिमा लतोःला। ओ डम्‍फुरा सिवाइ दोसी प्रभुला महिमा लतोःला। जुजुआले ननागदेसे प्रभुलाई यल्‍सा मातोःला। जुजुआले ननागदेसे प्रभुलाई यल्‍सा मातोःला। ओ दोगो मिसला छन्‍दा थीगे। परमेश्‍वर आबा ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे मुला। तिनी ह्राङसे ङन्‍दा चु धुइ ह्राङसे दोन स्‍युजी। ओ येशू। परमेश्‍वर आबा ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे। परमेश्‍वर आबा तिनला चु धुइ ह्राङसे दोन स्‍युजी। जम्‍मान गे ताङरी ह्राङसे ङन्‍दा रो लस्‍युसीमा चु जम्‍बुलिङरी परमेश्‍वर आबा ह्राङसे छ्‌याम छ्‌याम ङन्‍दा ओ थो स्‍युजी, ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे। ह्राङला छन जेकेन जम्‍मान छन भन्‍दा ओ ङन्‍सेन घ्रेन छन हिन्‍ना येशू आबा। ओ ह्राङदा ह्राङसे ओ महिमा फुल्‍ला येशू। येशू ह्राङला चु माया खाइमै आम्‍ले ङै। सदन सदन चुसेन्‍दे ढन्‍सी चिला ङै। येशू ह्राङदा छुम्‍माया खाइमै आम्‍लेङै। सदन सदन चुसेन्‍दे ढन्‍सी चिला ङै। सदन सदन चु सेमरी ढन्‍सी चिला ङै। येशू आबा ह्राङला थे माया, थे दया, थे खाइमै आम्‍ले। सदन सदन चु सेमरी ढन्‍सी चिला येशू आबा। कलवरी विवाहगमनी ह्राङसे दुःख पिलेसे ङाला पापला दोइ पैसे। येशू आबा ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे मुला। तिनीला चु धुइ ह्राङसे दोन स्‍युजी। ह्राङ जेखेन सत्‍यला ला हिन्‍ना। ह्राङ जेखेन परमेश्‍वर आबा सत्‍य हिन्‍ना। जम्‍मान परमेश्‍वर, जम्‍मान लाङगदे भन्‍दा घ्रेन आबा ह्राङ। ह्राङसे ङन्‍दा चु जम्‍बुलिङरी दाम स्‍युजी, येशू आबा ह्राङदा थुजेसे मुला। दारेम ङाला चुलैरा येशूला छ्‌यारी चल्‍ला ङाइ। दारेम ङाला चुलैरा येशूला छ्‌यारी चल्‍ला ङाइ। जम्‍बुलिङरी सो येशूदा विश्वास लबासे। येशू, ह्राङदा विश्वास लबासे प्रभु, चु सेम ङन्‍ना फुरफुर ताङ्जी। ओ प्रभु येशू, ह्राङदा ङन्‍से आसेबा धुइरी प्रभु, ङनी दुङ्‌गाली मुबा, ङन्‍ना सेम ख्राबान मुबा येशू। तर जब ह्राङसे ङन्‍दा दाम स्‍युजी, थे धुइहेन्‍से प्रभु, चु सेम ङन्‍ना फुरफुर ताङ्जी। मुरी फेबा होइसेर ह्रङ्‌बा, ह्राङसे ङन्‍दा लेप्‍बा लेप्‍बा माया दोस्‍युजी। ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे मुला येशूआ। सिसी जिन्‍बा ङाला चु सेमदा, सिसी जिन्‍बा ङन्‍ना सेमदा येशू आबा। ह्राङसे सोसी चिबा आँट दोस्‍युजी। ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे मुला। मुरी फेबा होइसेर ह्रङ्बा लेप्‍बा लेप्‍बा माया पिन्‍जी। मुरी फेबा होइसेर ह्रङ्बा लेप्‍बा लेप्‍बा माया पिन्‍जी। सिसी जिन्‍बा ङासिन्‍दा सोसी चिबा आँट दोस्‍युजी। सिसी जिन्‍बा ङासिन्‍दा सोसी चिबा आँट दोस्‍युजी। ङाइ तिनी सोबारी आशा याङ्जी। येशूला या मायासे चुसेम ङाला फुरफुर ताङ्जी। येशूदा विश्‍वास लबासे हो, अझै य्‍हाङ तिगे। येशूला छान्‍दा य्‍हाङ अझै तिगे। जब य्‍हाङ येशूला छान्‍दा तिसी य्‍हाङ जे प्रशंसा येशूदा फुल्‍ला। जम्‍मान गे ताङरी परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा मोलम दोन्‍छ्‌युला। येशू जे किन सत्‍यला ला हिन्‍ना। परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे मुला। ह्राङसे ङादा चु जम्‍बुलिङरी दाम स्‍युजी, येशू आबा ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे। परमेश्‍वर आबा, जिल्‍ला चु धुइसम्म जम्‍मान गे ताङगदेरी ह्राङसे ङादा ह्रो लसी स्‍होजीमा। परमेश्‍वर आबा, ह्राङसे ङादा डोर्‍याइदिसी ह्राङदा थुजेसे मुला। प्रभु, तपाईँलाई धन्यवाद। महिमा होस् तपाईँलाई, येशू। मेरो अघि अघि मलाई डोर्‍या हिँड्ने, मेरो आँसुलाई पोछी मलाई माया गर्ने, मेरो अघि अघि मलाई डोर्‍या हिँड्ने, मेरो आँसुलाई पोछी मलाई माया गर्ने। जय जयकार, जय जयकार, जय जयकार गर्छु येशू तिम्रो। जय जयकार। महिमा, महिमा, महिमा गर्छु येशू तिम्रो महिमा। येशू, तपाईँलाई धन्यवाद प्रभु। मेरो आँसुलाई पुछ्ने, मेरो दुःखमा मलाई सहारा दिने येशू, तपाईँलाई धन्यवाद प्रभु येशू। तपाईँ बाहेक को छ र येशू मेरो, मेरो हृदयको हरेक चोटहरूलाई बुझ्नुहुने येशू, तपाईँ बाहेक को छ र? परमेश्वर आबा, ह्राङ बाहेक ङाला खाल मुला चु जम्‍बुलिङरी। ङाला सेमला तामगदेदा घोबा येशू, ह्राङ जे खेन्‍मुला। ङाला सेमला तामगदे घोबा येशू, ह्राङ जे खेन्‍मुला। येशू आबा, ह्राङदा ल्‍हानान थुजेछे मुला। चु धुइ ह्राङसे दोन स्‍होजी। परमेश्वर आबा, ह्राङदा ल्‍हानान थुजेछे। ङाइ विश्वास लला प्रभु, ह्राङला झाझामेगदे तिनी जुन जुन ग्‍लारी मुसीनम प्रभु, चु अनलाइन चु जुम ग्‍यालम प्रभु, ङनी आफ्नै मातृभाषा ग्‍यालम प्रभु, ह्राङला सेवा अनि संगति लबान मुला। ङाइ विश्वास लला, ह्राङसे ङन्‍दा ह्रो लसी स्‍य्‍हूबाला मुला। ह्राङला आत्‍मासे ङन्‍दा जम्‍मान परमेश्‍वर आबा ङन्‍दा बङ्‌तोन स्‍य्‍हूबा मुला। ह्राङदा ल्‍हानान थुजेछे। परमेश्वर आबा, ह्राङदा ल्‍हानान थुजेछे मुला। ह्राङसे ङन्‍दा दयामाया लसी स्‍होजी। ब्‍लप्‍सी चिबा जम्‍मान सेमगदेदा येशू आबा, ह्राङसे साल्‍बादेन स्‍होजी, ह्राङदा थुजेछे मुला। दयामाया ङादा लसी जम्‍बुलिङरी भ्रजी। येशूसे य्‍हाङदा दयामाया लसी स्‍होजी। दयामाया ङादा लसी जम्‍बुलिङरी भ्रजी। ब्‍लप्‍सी चिबा चु सेमदा साल्‍बा तिनी पिन्‍खजी। ब्‍लप्‍सी चिबा चु सेमदा साल्‍बा तिनी पिन्‍खजी। केवा केवा दोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चुदैसे। केवा केवा दोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चुदैसे। येशू आबा, ह्राङदा विश्‍वास लबासे ङन्‍से थार्बा याङ्जी चु धुइसे। ह्राङदा ल्‍हानान थुजेछे मुला। चु धुइ ह्राङसे दोन स्‍होजी। परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा थुजेछे, जम्‍मान गे ताङरी ह्राङदा स्‍होजी। ह्राङसे मोलमधोन स्‍होजी, येशू ह्राङदा थुजेछे। ङाइ विश्‍वास लला प्रभु, ङनी चु आराधना लबाइकेन लमा प्रभु, ङनी जति जना जुन जुन ग्‍लारी मुला, जम्‍मान ग्‍लारी येशू आबा, ह्राङला झाझामेगदेदा परमेश्‍वर आबा, ह्राङला स्‍वर्गदूतसे, अनि ह्राङला पवित्र आत्‍मासे प्रभु, ङन्‍दा ह्रो लसी स्‍हीमा, ङन्‍दा चुम्‍मैदा परमेश्‍वर आबा, ङन्‍दा सेमदा ह्राङसे साल्‍बादेन स्‍होजी, ह्राङदा थुजेछे। ह्राङदा ल्‍हानान थुजेछे येशू। थोर्सी चिबा ङाला ल्‍हुइसे स्‍याप्‍जी तिनी सत्‍यला ग्‍यालाम। थोर्सी चिबा ङाला ल्‍हुइसे स्‍याप्‍जी तिनी सत्‍यला ग्‍यालाम। येशूला वाइ गोबान भ्रला जैलेन चु ग्‍यालाम। येशूला वाइदा गोबान भ्रला जैलेन चु ग्‍यालाम। केवा केवा दोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, तिदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चुदैसे। ओ येशू आबा, ह्राङदा विश्‍वास लबासे प्रभु, ङन्‍ना चु ल्‍हुइसे थार्बा याङ्जी। ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे, ल्‍हानान ल्‍हानान ह्राङदा थुजेसे मुला। चु जम्‍बुलिङरी प्रभु, ह्राङसे प्रभु ङन्‍ना मिनदा, ङन्‍ना छानदा ह्राङसे दाम्‍सीनाम प्रभु, ङन्‍दा चु ग्‍लासम्‍म ह्राङसे ङन्‍दा बाँचेमा स्‍होजी। ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे। थुजेसे मुला येशू आबा ह्राङदा। सेम न्‍हङग्‍यामसे ह्राङदा प्रशंसा फुल्‍ला। प्रभु, ङन्‍ना तिनीला चु आराधना अनि चु जम्‍मान सेवा संगतिरी ह्राङ तसीनाम ह्राङसे ह्रो लस्‍युजी, ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे। परमेश्‍वर आबा, ल्‍हानान थुजेसे। ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे मुला येशू आबा। सिमरी मुबा दुङादा येशूसे सल्‍बा पिन्‍जी। सिमरी मुबा दुङादा येशूसे सल्‍बा पिन्‍जी। थुर्सी ङा भ्रबा धुइरी येशूसे ङा जलम थुर्सी ङा प्रभु धुइरी येशूसे सल्‍बा पिन्‍जी। धन्‍यवाद येशू आबा, ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे। ङनी जम्‍मासेन फुल्‍बा चु प्रशंसा आराधनादा ह्राङसे किन्‍स्‍युगो येशू आबा, ह्राङदा थुजेसे मुला। प्रभु येशू, येशू आबा, ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे। तिनी ङनी जम्‍मासेन प्रभु लबा चु आराधनादा ह्राङसे किन्‍स्‍युजी। ह्राङला छानदा ङन्‍से जयजयकार लबाल मुला येशू आबा। ङन्‍से विश्‍वास लला कि ङाइ विश्‍वास लला येशू आबा, तिनीला चु आराधना ह्राङ ताङ्स्‍युबा मुला। ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे। जम्‍मान चु आराधनाला गे ताङ येशू आबा ह्राङला छ्यारी चोल्‍ला। अनि बाँकी जम्‍मान ङन्‍ना गे ताङरी ह्राङ तस्‍युगो र ह्राङसे ङन्‍दा ह्रो लस्‍युगो भिबा जम्‍मान चु आराधनाला धुइ येशू आबा ह्राङला छ्यारी चोल्‍ला। मोलमरीला येशू आबाला छानरी। आमेन। प्रभुदा महिमा तगै। फेरिन चु धुइ ह्राङला आमोस जुदा। लासो फ्‍याफुल्‍जी, जय मसीह जम्‍मादान। ङाला नेट स्लो मुला, थेतबासेलमा जगी तिनी कट कट मुला, माफ लस्‍युगो। य्‍हाङ चु धुइरी य्‍हाङ प्रार्थना लसी फेप्‍खउ, य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी वचनला लागिरी, वचन जुन राम्‍दो छ, पशुगण मुला लागि प्रार्थना लइ। ङाइ प्रार्थना लला। परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा थुजेसे मुला चु धुइरी, ह्राङसे ङन्‍दा चु मुनाला धुइ दोन्‍स्‍युबाल मुला। प्रभु, जुन जुन ग्‍लाग्‍यामसे विभिन्न देशग्‍यामसे विभिन्न ह्राङ ह्राङला ग्‍लाग्‍यामसे चु ग्‍लारी पोप तसीमान ह्राङला छानरी ङन्‍से प्रार्थना लबा, संगति लबा, चु तामाङ जुम अनलाइन संगतिरी ङन्‍से चिसीमान प्रार्थना लबा, ह्राङ सेवा लबा, ह्राङ परमेश्‍वरदा महिमा, मोइको फुल्‍बा चु मौका, चु अवसर ह्राङसे ङन्‍दा दोन्‍स्‍युबाल मुला, थेला लागिरी प्रभु ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान धन्यवाद, महिमा, प्रशंसा। अनि प्रभु चु धुइरी ङन्‍से आराधना लसी जिन्‍बान मुला। अनि प्रभु चु धुइ लिच्‍छा ङन्‍से केही वचनगदे, वचन ङन्‍से प्रभु सानबारी ङन जम्‍मान तयार तबान मुला। ह्राङ प्रभुसे ङन्‍दा ह्रो लस्‍युगो। अनि जुन जुन ग्‍लाग्‍यामसे ङन वचन ङ्‌यान्‍ना, वचन ङ्‌यान्‍बा धुइरी ङन्‍दा विभिन्न खालला बाधा अड्चनगदे आखगै भिसी ङन्‍से प्रार्थना लला। अनि जुन कोलसे वचन भबान मुला, थे कोलला ह्राङ प्रभुसे ह्रो लस्‍युगो, थे कोलला ले अन्‍दे सेम मेन्‍दे जम्‍मान दिमागरी जम्‍मान ग्‍लारी ह्राङ प्रभुला पवित्र आत्‍माला अभिषेक लसीमान ह्राङसे ह्रो लस्‍युगो भिदासे ङाइ प्रार्थना लला। हो प्रभु, ङन्‍दा जुन वचन तोःबा मुला, थे वचनदा ह्राङ प्रभुसे बस्‍यु, थे कोलाग्‍यामसे ङन्‍दा प्रकट लस्‍युगु भिदा ङाइ प्रार्थना लला। परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा धन्‍यवाद, आमन धन्‍यवाद फुल्‍बान। अनि ङन्‍गला जम्‍मालान ध्यान केन्द्रित लस्‍युगु भिदा ङाइ प्रार्थना, वचन ङ्‌यान्‍बा सेम ङन्‍दा दोन्‍स्‍युगु भिदा ङाइ प्रार्थना लला। परमेश्‍वर आबा, ह्राङ धन्‍यवाद फुल्‍बान। अनि ङन्‍से जतिजनासे वचन ङ्‌यान्‍सेला, वचन ङ्‌यान्‍सीमान ङन्‍से वचन ओधेरीन खेर भ्‍याङ्‍ला आहिन कि प्रभु, चु वचन ङ्‌यान्‍सीमान ङन्‍से, औ प्रभु, ङन्‍से जुन वचनदा व्यवहाररी लागू लबारी ङन्‍दा ह्राङसे ह्रो लउ भिदा ङन्‍से प्रार्थना लला। परमेश्‍वर आबा, ह्राङ धन्‍यवाद फुल्‍बान। जम्‍मान तामगदे, चु वचन धुइ, जम्‍मान चु संगरी ह्राङ येशूला छ्‌यार फुल्‍बान। मोलाम रीला येशू ख्रीष्‍टला मिनरी। आमेन। क्रिस्मा बोले मस। लसो, फ्याफुल्ला, सबैदान अनि येशूला छानी फेरि पनि जय मसीह होला। अनि जतिजना चुरी फेसबुकरी हान्दे च्याबा, थ्यान्दे साथै साथ य्‍हाङला चुरी ग्रुपरी मोबा सबैदान फेरि पनि भुटान हान्दे, दलन भाइसे चुरी पाङ्सी जिन्‍जी, आमस भाइसे, हैन? भुटान हान्दे गा, रामदोजी तामाङ, वाइबा तामाङ हो। फेरि नि ह्राङदा सबैदान येशूला छानी डानो मुला। अनि चुला शीर्षकमै ह्राङनी चाहिँ गोन गोजी, हैन? ङाइ चुरी स्लाइड धेर नै, लाबारे गोर ब्लिदेन स्लाइड थानो मुला। अनि तिनीला शीर्षक चाहिँ ङाइ तिग भिसी थानो मुला भिसम चाहिँ how to come out our comfort zone and build unity in Christ भिसीनोन। य्‍हाङ चाहिँ चु कम्फर्ट जोन हान्‍दे थोन्‍सिन चाहिँ खादलासी मिङ्गेर खासीनोन चाहिँ अनि युनिटीरी ढिक्‍सीनोन गिक गिक दोला, य्‍हाङ स्तुति क्रोसरी हेटौँला ग्रुपला भाइ हान्‍दे स्तुति थेःबान मुबा थियो। स्तुति चाहिँ गिक गिकसे ढिक्‍सीनोन चाहिँ परमेश्‍वरला महिमा लागे भिसीनोन। अनि साँच्चिनोन चु शीर्षकरी नै तिनी भिउन मुला। य्‍हाङ सबै रूप तासीनोन, य्‍हाङ सबै ढिक्‍सीनोन, विभिन्न जग्गाला य्‍हाङ तिरे आतागै। य्‍हाङला जीवित परमेश्‍वर गिकनोन होगै। य्‍हाङदा सृष्टिकर्ता लबा, सा जम्‍बुलिङदा सोबा परमेश्‍वर, जीवित परमेश्‍वर, थेन परमेश्‍वर हो। य्‍हाङ जस्‍तन टाढा तिरे आतासे पनि य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे गिकनोन सोबा मुला। हो, थेसे लमाखेरी य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सीनोन चाहिँ य्‍हाङला म्‍हेमे आखेगदे, ह्राङला नाम्‍सारी स्‍युबा, जतिजना स्‍युबा म्‍हेमे आखेगदे, ह्राङला आफन्‍त आसेङ आगु आबा आबकेनगदे, जतिजना नाना ज्‍योन आलेगदे जतिजना मुला, आगोबा, परमेश्‍वरला वचन आथेःबागदे मुला। काते थेःसीनोन आचिबा नै मुला। थेःसीनोन विश्‍वास आलबै मुला। अनि कातेजना विश्‍वासरी खासी नै त ग्याप्‍सी सर्तासी ब्याकस्लाइड तबा नै य्‍हाङसे म्राङ्सीन चिउ मुला। चु तिग तसी त्यो हो त? थे तिग लामा हो? खाल्‍से लामा हो? खाल्‍ला कारणसे लामा हो? भिसिन तिनी अलिकति य्‍हाङ गहिरारी परमेश्‍वरला छन्‍म वचनरी तिग भिबा चिन य्‍हाङ गोगे। चु कम्फर्ट जोन भिबा चाहिँ तिग हो? तिग लामा चाहिँ युनिटी तावर आखम्‍बाला। य्‍हाङ युनिटीरी, प्रभुसे वचनरी सुङ्बा मुला। परमेश्‍वरदा मच्छे था ताबासे लमाखेरी य्‍हाङ म्‍हि चाहिँ परमेश्‍वरला वचन पाङ्बा आङ्‌यान्‍बा, थेःबार आङ्‌यान्‍बा भिसीनोन, अनि थेःसीन सेबा गोबासे नै ब्याकस्लाइड ताला भिसीनोन परमेश्‍वर चाहिँ था मोबासे लमाखेरी य्‍हाङदा परमेश्‍वर चाहिँ घरी घरी डान्‍डा लाउनु। घरी घरी खादलासी डान्‍डा लाउनु भिसम य्‍हाङला हिब्रूला किताबरी था मुला, हैन? तिला तिनी सधैँभरि परमेश्‍वरला वचन चाहिँ गिकनोन हो भिसिन। अनि य्‍हाङला विलापला किताबरी नै य्‍हाङदा था मुला। हरेक बिहानी, हरेक स्‍योरी चाहिँ परमेश्‍वरला वचन चाहिँ तिग ताउनु भिसम छार ताउनु। छार चाहिँ तिले तावर भिसम चाहिँ य्‍हाङ ह्रङ्‌बा कम्फर्ट जोनरी चिबा म्‍हिदा, य्‍हाङ ह्रङ्‌बा अटेरी म्‍हिदा, य्‍हाङ ह्रङ्‌बा परमेश्‍वरला वचन थेःबारी आङ्‌यान्‍बा, लोसी भ्रबा, आज्‍यबा गे लसी भ्रबा, हैन, नइबा गे लसी भ्रबा म्‍हिगदे छन्‍म तना लबाला लागि, छार तना लबाला लागि परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा वचनरी तिनी य्‍हाङदा लोपन मुला। सो नेक्स्ट स्लाइडरी चाहिँ तिग मुला भिसम ङाइ चुरी भजन संग्रह 133 ला 1 री थान मुला। अनि चुरी मच्छे भ्रियो मुला। है, दाऊदला भजनरी। How good and pleasant it is when brother lives together in unity. हो। य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे था यानबासे लमाखेरी चु वचन य्‍हाङदा पाङ्‌बान मुला तिनी। य्‍हाङ ढिक्‍सी आचिबा, ढिक्‍सीनोन सेवा आलबासे लमाखेरी, ढिक्‍सीनोन परमेश्‍वरला गे लउ भिबाखेरी य्‍हाङदा थे ग्रेट कमिसन मुला नि, ग्रेट कमिसनला गे कुल्‍बा य्‍हाङ ढिक्‍सीनोन आलबासे लमाखेरी चाहिँ परमेश्‍वरसे तिनी य्‍हाङदा भजन संग्रह 133 ला 1 री य्‍हाङदा पाङ्‌बान मुला कि एनी ढिक्‍सीनोन चाहिँ लाजिम भिसम काते ज्‍यबा, how good and pleasant it is when brothers live together in unity. चुरी ब्रदर्स भिसी भ्रियो मुला, तर नाना आङागदे सेम सो आखो, ह्राङदोगोनै ज्‍यबा हो चुरी। सबैदा य्‍हाङदा ज्‍यबा मुला, चुरी सबैदा भिउन मुला तिनी परमेश्‍वरसे। है, दाजुभाइहरू एकतामा बस्नु भिसीनोन, य्‍हाङ सबै ढिक्‍सीनोन चिबर थ्यान्दे कति भलो र मनोहर कुरा हो। तिनी परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा लोपन मुला। तिनी य्‍हाङसे काटे जरा चुरी, अब प्रभुरी खाबा भन्दा खाबा त था तबा कुरो। तर आसेबा आगोबा काजिमी अब थेनी एकतारी आता। तर प्रभुरी खाबा म्‍हि नै चु न्‍हङला चु एकतारी आची, चुरी एकतादा थान्‍तोला भिसीनोन परमेश्‍वर चा था ताबासे लमाखेरी तिनी य्‍हाङदा युनिटीला लागिनोन, तिनी युनिटी आरेबासे लमाखेरी, गिक गिकसे आढिक्‍बासे लमाखेरी य्‍हाङसे संसाररी म्राङ्सी चिबान मुला दान्‍दे। अचम्म है, अचम्म तासी चिबान मुला, हैन? दान्‍दे रसियादेन युक्रेनला य्‍हाङसे म्राङ्सी चिबान मुला त। थेनी तिग तासी हो लडाइँ झगडा लाबला। थेनी आढिक्‍बासे लमाखेरी ताम आढिक्‍बा, सलरी आढिक्‍बा, गिकसे गिक पाङ्बा आङ्‌यान्‍बा, ए मत ङान बाटो, ङान सेबा, ङान खाइबा, एला तिग मुला भिबा म्‍हिला घमण्‍डसे लमाखेरी य्‍हाङ युनिटीरी ताउ आखम्‍बा लउ। जब युनिटीरी य्‍हाङ आतानी, दोलो य्‍हाङ जे हेटौंडाला भाइ आन्‍दे य्‍हाङ जे तिरो स्तुति क्रोसरी प्रेजेन्ट वर्कशीप य्‍हाङ जे थेम्‍बा सेम गिक लासिनम प्रभुदा महिमा लागे। सेम गिक लासिनोन य्‍हाङ प्रभुदा महिमा आलाने भिसम य्‍हाङला नतिजा चाहिँ तिग ताला त? चु तिनी परमेश्‍वरला वचन य्‍हाङदा भ्रिसी आथान्‍बाला हिन्‍सम य्‍हाङ खाता तायला। सो सेम गिक तासिनोन चाहिँ य्‍हाङ चाहिँ ढिक्‍सिनोन चाहिँ परमेश्‍वरला महिमा लाजिम भिसम चाहिँ परमेश्‍वरला जय जयकार लाजिम भिसम चाहिँ य्‍हाङ युनिटीरी खाउरा खाम्‍ला। य्‍हाङ एकदम सप्‍पैदेन सिसी चिबा म्‍हिगददा, सिसी नाश तसी चिबा, पापला आज्‍यबा ग्‍यामरी निसी चिबा म्‍हिगददा य्‍हाङसे प्रभुरी बामर खम्‍ला। दान्‍दे कादे दुःख मुला य्‍हाङला चुरी, काते जना चु तामाङ य्‍हाङला इन्टरनेसनल तामाङ स्पिकिङ फेलोसिपरी काते जनासे था मुला। था मुसी नै काते जना अब कति बिचरा ह्राङ ह्राङला गेसे लाम भेब आतानी ताला। तर भेब ताबा काते नै कते खाबा रे। आखाबा कारण तिग हो? युनिटी आतानी। य्‍हाङला युनिटी ताइम भिसम य्‍हाङसे अवश्य नै खाम्‍ला। चु ग्रेट कमिसन चाहिँ य्‍हाङसे दोलाबर खाम्‍ला। य्‍हाङदम कोलो मुला नि। परमेश्‍वरसे गे लउ भिसी य्‍हाङदा लोप्‍बा मुला। एदेन सोसी आत भिसी पाङ्बा मुला य्‍हाङदा। प्रभुरी य्‍हाङ खाजी। उद्धार मुक्ति याङ्जी। ओतेसे य्‍हाङदा ढुक्‍कसे ताबर आतानी। तिले भिसम य्‍हाङ सप्‍पैदा गिक गिक जिम्‍मेवारी पिनो मुला। जगतको अन्तसम्म निसिनोन चाहिँ तिग लउ भियो मुला। जगतको अन्तसम्म निसिनोन पिता, पुत्र, पवित्र आत्मारी तिग पिनो, बप्‍तिस्मा पिनो, वचन थेलौ, थेदा सेवकारी ब्राना लौ। भिसी य्‍हाङदा थे आज्ञा पिनो, य्‍हाङदा अर्डर कुलो मुला। सो, य्‍हाङ थे अर्डर य्‍हाङ गे लाबा य्‍हाङदा थे लामाखेरी य्‍हाङ युनिटी खाबर खाम्‍बा। सो, दारे युनिटी खाबर लागि चाहिँ य्‍हाङ तिग तिग लादो बता प्रश्न य्‍हाङला लागि। तिग्‍से जे लमाखेरी य्‍हाङ युनिटी तावर आखम्‍बाला हो? ह्राङला सरकारसे हो कि, ह्राङला नियमसे हो कि, ह्राङला रीतिरिवाजसे हो कि, तिग्‍से लमा हो? तिनी य्‍हाङ यसो विचार लागे। अनि ङाइ गोमा ङाइ सेमाखेरी चाहिँ तिग्‍से हो भिसम चाहिँ चु थर्ड स्लाइड ङाइ चुरी य्‍हाङलान ल्याङ्बारी बामला पहिलो थेस्नोलिकला 1 ला 4 देन 5 री ङाला य्‍हाङला ल्याङ्बाला बाइबल आरेबासे लामाखेरी चु स्क्रिनशट लासे लामा, तर चुरी ङाला अडियो मुला, ङा ह्राङनीदा अडियो प्ले लासिनुन थेना लाला। होला। ओच्‍छे ङन्‍से एनीगदेदा थेःना लबा परमेश्‍वरला य्‍हुल्‍साला समाचार ताम जे आहिन, तर परमेश्‍वरला आत्‍मादेन शक्तिग्‍याम ङन्‍सेनोन सेमहेन्‍से घोसी विश्‍वास लबा सत्‍य ताम मुबा। ओच्‍छे ङनी एनीगदेदेन छ्‌याम चिबा धुइरी एनीगदेला लागिरी ङनी खाह्रङ्बा मुबा भिबा ताम एनीगदेदा थानोन मुला। चु चाहिँ तिरो 5 लदन ताजिमु सिनै। ओके। सो, चुरे चाहिँ तिग बेनु मुला सम थेस्नोला किताबरी, एनी ज्याउ आले नाना आङा परमेश्वरला माया लासिनम है एनीगादेदा दाम्बा। चुरे शब्द गिक मुला दाम्बा भिबा। नम्बर 4 री नि। साह्रो ज्याबा शब्द चाहिँ एन्‍दा दामसे बाबा मुला भिसी एन्‍दा था मुला। है, ङादा था मुला। भिसिन चाहिँ तिनी पावल चाहिँ थेसलोनिकला म्‍हिगददा भिओन मुला। अनि ङा तिनी य्‍हाङला चु समयरी य्‍हाङ आफैदन परमेश्‍वरसे भिबो चु चाहिँ। तिले चाहिँ य्‍हाङदा दाम य्‍हाङ तिनी चु झुकुल मुकुलसे चुरी य्‍हाङ ह्रुप तबा आहिन। खाल्‍से जबरजस्ती लासीन य्‍हाङ चुरी दोखाबा आहिन। खाल्‍से घोग्रब लासी य्‍हाङ चुरी दोखाबा लाबा आहिन। तर तिग लाबा चाहिँ हो हिन्सम चाहिँ परमेश्‍वर चाहिँ य्‍हाङदा तिग लाबा मुला? दाम्‍बा मुला, दाम्‍बा। चुनाव लाबा। You are chosen. इङ्ग्लिसले चाहिँ चुस्‍पा भियो मुला। For we know, brother and sister, love by God, परमेश्‍वरसे तिग लामुला? प्रेम लामुला। And that he has chosen you. परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा तिग लामुला? दाम्‍बा मुला भिसिन। आदाम्‍बा म्‍हि जे तिनी चु न्‍होङरी वाङ्‌बार नै आखम। चु जुम न्‍होङरी दोखावर नै आखम। चु फेसबुक आन्‍दे थे जति अनलाइन ताइसी मुला थ्याले च्यावर नै आखम। तिले आखम भिसम थेदा दाम्‍बा आरे। दाम दोजी, परमेश्‍वरसे चुनाव लाबा तदोजी। You are chosen because of gospel came to you not simply with word but also the with spirit and deep conviction. You know how we live among you for sake भिसी भ्रियो मुला। परमेश्‍वरला वचन खाजी 5 लरी, तर सुसमाचार खाजी। सुसमाचार देन आखानी रो। सुसमाचार देन छ्याम छ्याम ति खाजी भिसम चाहिँ पावर भिसिन भ्रिबा मुला। शक्ति खाजी रो। थे शक्ति चाहिँ खाल्ला हो त? शक्ति चाहिँ खाल्ला भिसम चाहिँ पवित्र आत्मा, होली स्पिरिटला शक्ति खाजी रो। तिग लाबर भिसम चाहिँ डिपर कन्भिक्सन। य्‍हाङला चु सेम नङला चु जति नाइबा ताम गादे जति उन मुला थेदा वान्‍ना लाबर, छर्लङ्ग तालाबर, थेदा तेना लाबरी ह्राङला आच्छा वञ्चङ झर झर वान्‍बर लागि चाहिँ परमेश्‍वर ति खाजी रो, शक्ति खाजी रो थे वचनले चाहिँ। अनि थे शक्ति चाहिँ तिगला शक्ति खाइ भिसम चाहिँ पवित्र आत्माला अभिषेकला शक्ति खाइ रो। अनि पवित्र आत्माला अभिषेकला शक्ति जब खाला, य्‍हाङसे लाबर नाइबा गे कादे, आज्‍यबा गे कादे, आज्‍यबा सेम कादे, युनिटीरी आखाबा कादे चाहिँ तिग लाला भिसम चाहिँ थेदा वान्‍ना लाला परमेश्‍वर चाहिँ छर्लङ्ग, य्‍हाङसे ऐनारी च्‍याबा ह्रङ्‌बा हो। य्‍हाङसे ऐनारी च्‍यामा खेरी ह्राङ खत्तम मुला भिसम चाहिँ म्हिसे म्राङ्बा नि। होन लासिनोन छर्लङ्ग परमेश्वरला चु छोन्‍बो वचन चाहिँ तिनी य्‍हाङदा वान्बान मुला। थ्‍यान्‍दे अर्को तिग बेला मुला भिसम चाहिँ, you know how we live among, एदा था मुला, य्‍हाङ चाहिँ खात पर्से चुरी लिभ, य्‍हाङ चाहिँ चुरी खात लासी चुरी चिबान मुला। चु गोस्पल खाजी, परमेश्वरला वचन मी खाजी, तर परमेश्वरला वचन देन छ्याम छ्यामन ति खाजी। गे गादे चाहिँ य्‍हाङसे प्राङ्बर आखम। पवित्र आत्मासे य्‍हाङदा वान्न। तिला ति गे लाजी, दोलो भर्खर ति गे लाजी, दोलो भर्खर आज्याबा गे तिग लाजी, छर्लङ्ग वान्न। तर वचन देन पढ लाजी भिसम, चु बाइबल देन पैसे पढ लाजी भिसम, थेदा फाइदा आरे। फाइदा आरे भन्दा वचन मी अन्य जाति म्हिसे नै पढवा हमना नि। आइ नो जिसस बिन बिउन नि। ए ङा प्रभु था मुला इन्ना। येशू ख्रीष्‍ट ङादा था मुला भिसी जुन तुन था मुला नि। झन् तिग रो, अब क्रिसमस बिगेले हैन? क्रिसमस 25 तारिक बिम, ए एन्‍ना जिजसला बर्थडे हो नि बिन बिउन त, जुनसे नि सेम त। तर सेसिनोन ताजी र, थे चाहिँ अप्नब लाबा आरे नि त। त्यसले थेला सेमदा कन्भिक्सन भिसिन चुरी हो। डिपर कन्भिक्सन। तिङ नङरी य्‍हाङला तिङ नङदे थुर्दोजी। य्‍हाङला तिङ नङदे थुर्बर आखम्नि भिसम परमेश्वरला वचन थेसी देन, गोसी देन, बत्योन थान्जी भिसम थे तिरे गे ला आता बगा। एक्जाम्पल चाहिँ गाडीला वर्कसपरी गाडी सोबर निजी भिसम चाहिँ, थे ड्राइभर चाहिँ गाडी नङरी ग्यारेजरी वाङजी भिसम चाहिँ थे वाङ मुला भिसम थे मेकानिक भेजी खाम्ला, जुनसे थाहा मुला थेदा दिन मेकानिक दिला। अनि थेसे लामा खेरे चु परमेश्वर ह्राङला उपस्थितिर खाबर पिन्न, परमेश्वरला अभिषेकला उपस्थितिला किन्न, ह्राङला थे डिपर कन्भिक्सन जबसम्म आला, य्‍हाङ खाइमै युनिटीरे खाबर आखम। खाइमै डिक्बर आखम। खाइमै डिक्बर आखम। बोङ्सी चिला, छेसी चिला, गिक गिकदा विरोध लासी चिला, तोर ताबर खाइमै आखम। नि तोर ताबर लागि, युनिटीरी ताबर लागि चाहिँ तिनी चु थेसलोनिकीला पुस्तकरी बिबा ह्राङबान वचन खाजी। ति हो, ति हो, होला हो। य्‍हाङसे दुध पा, ह्राङ आफै, य्‍हाङसे आफै दुध पाएन। परमेश्वरसे बिउला नि, ङा मी धर्मी कादेला लागि खाबा होइन। नुङसी चिबा, नाइबादा, अधर्मी पापीला लागि तिग ताजी, परमेश्वर चु जम्बुलिङरी प्रभु येशू य्‍हाङला लागि ज्योन खाजी। हो त्यसै लामा खेरे य्‍हाङ युनिटी ताबर लागि चाहिँ य्‍हाङदा दाम्बो मुला। परमेश्वरसे दुच्छी भाव मुला 99, 100री 99 मुला तर गिक म्हामा खेरी परमेश्वरला काते सेम फेरी सुखाव मुला। काते साह्रो महत्त्वपूर्ण पिन मुला परमेश्वरसे। हो त्यसै लामा खेरी तिनीला दिनरी य्‍हाङला लागि सुसमाचार खाजी है। Because our gospel came to you, to you not simply with word. वचन देन सिम्पली होते देन हान, तर बट अल्सो विथ पावर। द पावर, शक्ति खाजी। तिनी य्‍हाङला परमेश्वरला शक्ति आरेबा हिन्सम चाहिँ य्‍हाङला तिरै फाइदा आरे। नि हो थे शक्ति चाहिँ पवित्र आत्माला जबसम्म य्‍हाङ अभिषेक आता, य्‍हाङ चाहिँ थे शक्ति चाहिँ य्‍हाङबार आखाम। र य्‍हाङ युनिटी ताबरा लागि चाहिँ दोलन भजन संग्रह पुस्तकरी बिबा ह्राङबन, 133री पाङ्बा ह्राङबन। य्‍हाङ डिक्तोजी, युनिटीरी खादोजी। ह्राङला, ह्राङभन्दा सेबा खाइबा म्‍हिसे पाङबा ङ्‍यान्दोजी। आदर लादोजी। परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन तिग भ्रिबा मुला। थेदा डिपर थे वचनदा बासिनोन चाहिँ, वचन चाहिँ ह्राङला जीवनले चाहिँ लागू लाला चाहिँ, गे लागू लादोजी नि त, गे लाग्लाले भिसम देन हो। गाडी चाहिँ पार्क ग्यारेज नङरी पार्क देन लाइ थान्जी भिसम फाइदा आरे। गाडी चाहिँ कुत्ताबा खाल्ले मुभेबल बिउन नि, ब्राबा गाडी तोदोजी। ब्राबा देन दोला। आब्राबा चाहिँ चिबला चिबन, थे जहिले तहिले थेरे चिबला चिबन तला। अनि थे चिबला चिबन चाहिँ तिग तला, ख्लाबा हो नि त। हो तेसे लामा खेरी ह्याङ युनिटीरी खातोजी। ह्याङ चुरी तिनी जति जना मुला चुरी फेसबुकरी च्यासी चिबा, अनलाइनरी अनि विभिन्न जग्गा हान्दे मुला ह्याङला हैन, युएस, क्यानाडा, इन्डिया, नेपाल, भुटान अनि अरू अरू जग्गा हान्दे मुला मलेसिया हान्दे खान खान हान्दे जोइन खामना हैन। अनि गिक गिकसे चाहिँ चु ह्याङला ग्रुपला लिङ्क, जुमला लिङ्क ताजो, थ्यान्दे दाने ह्याङला वेबसाइट नै सोसी जिन्बा मुला। थ्यान्दे गुगल ड्राइभ दाने एन्ड्रोइडरी ह्वाइला किताब नै खाबा मुला। चुगादे शेयर लातोजी, थेना लातोजी ह्याङला म्हिकादा चु परमेश्वरला सुसमाचार थेन्ना यारी दोना लातोजी। ला तुङ ला गङरी स्युबा ह्याङला आखे म्हेमेकादे। मा मदेशरी स्युबाकादे। विभिन्न जग्गारी मुला, काते जना ग्लारी परमेश्वरला वचन थेबाई आरे। अनि कातेसे थेसी नै अब थेन्से ग्रहण लाबा आरे। तर ग्रहण आलामा नै काते चोटी चाहिँ ह्याङलान कमजोर तम नि हो। ह्याङसे गे आलाबासे लामा खेरी। वचन बसिनु चु शक्तिशाली वचन ह्याङसे दोना आलाबासे लामा खेरी। पवित्र आत्माला अभिषेकला ताम ह्याङसे लाबार आखम्बासे लामा खेरी। ह्याङसे गोना लाबार आखम्बा लामा खेरी। ह्याङ युनिटीरी ताबर खम्बा आरे। अनि होथेन हो ह्याङला परमेश्वरसे हिब्रूला किताबरी नै बिबा मुला। ह्याङ ह्रुप ताबर आख्लाउ। कसै कसैको बानी चाहिँ तिमीहरू भेला हुन नछोड बिसी बिबा मुला हैन। त्यो तिले बिबा हो त? ह्याङ जब एक गिक ताइ भिसम एक्ले ढेँडो बिउन नि ह्याङ त। गिक ताइ भिसम गिक त म्हि जसो नै म्हिसे आक्रमण लाबा खाम्ला। तर ह्याङ जब टिमरी खान भिसम नि टिम वर्क बिबा चाहिँ यति साह्रो महत्त्वपूर्ण हो। ह्याङला मीला विचार लौ। ह्याङला ना गिक मुला, न्हाबे गोर न्ही मुला, सुङ गिक मुला, तर मी गोर न्ही मुला, न्हाबे गोर न्ही मुला। चु मीला, मी न्हीला सम्बन्ध च्यागो। काते ज्याबा युनिटी मुला। चु मी न्ही खाइमी ह्रुप ताबा मुला? खाइमी ह्रुप ताबा आरे। तर ह्याङला थाहा मुला ह्याङला मी गोर न्ही चुरी मुला बिसिन चु मी न्ही खाइमी छ्याम ह्रुप ताबा आरे। तर क्रामा खेरी ये चाहिँ मिकले आतातो ङा चाहिँ तात्वाला बिउना थेन्से। गिकसे ङा आतात्वा ये चाहिँ तात्वा आबिउना होइन। डिक्सिनु तिरे पनि मिकले खाउन त। युनिटी, रिसोर्स युनिटी। खाल्दै त दुःख पर्दा भिसम। अनि तिरो युनिटी ङाइ दोलन पाङ्जी। ह्याङ युनिटी आरेपछि लामा खेरी देश देश विदेशरी लडाइँ झगडा ह्याङ ताइ चिबा मुला। तर ह्याङको लागि थे अचम्म होइन। ह्याङ प्रभुरी खाबा म्हिदा चु लडाइँ झगडा बिमारीकादे, रोग बिमारी चु थ्यान्दे त्यो हैजाका तिग तिग खाजी बिमा खेरी ह्याङ अचम्म चाहिँ ह्याङदा चाहिँ ङादा चाहिँ आतामना, ह्राङदुदा खातो तामना ङादा थाहा आरे। तर ह्याङ अचम्म मना आलामै ताला। तिलै बिसम ह्याङला छोन्बो वचन परमेश्वरला वचनरी क्लियर लासिन सुङ्बा मुला कि अन्तिमला दिनरी चाहिँ देश देशला लडाइँ, ज्योज्यो आलेगदे लडाइँ, आज्याबा आज्याबा म्हाङगदे, आज्याबा आज्याबा बिमारगदे खाला भिसिनोन ह्याङदा छोन्बो वचन चाहिँ छर्लङ्ग पाङ्बा मुला। थे आतानी भिसम चाहिँ चु परमेश्वरला वचन झुटा हो नि त। थे पुरा ह्याङसे म्राङ्बान मुला। म्राङ्बान मुला, ताबान मुला। थे ताबा चाहिँ तिग हो? परमेश्वर जीवित मुबासे लामा थे गे त ह्याङसे म्राङ्बा हो। हो तेसे लामा खेरी तिनी ह्याङदा अप्ठ्यारो, तर ह्याङसे इतेन चाहिँ लातोजी ह्याङला परमेश्वरदा मोलम रितोजी परमेश्वरदा है ह्याङ चाहिँ मोलमरी अचम्म अचम्म शक्तिहरू अखडा म्हाङलाकादे शक्तिकादे चान चेनकादे बाङबुङ ताङ्ना लाला भिसिनु चाहिँ परमेश्वरला छोन्बो वचन चाहिँ पाङ्बा मुला। थे चाहिँ जबसम्म ह्याङला परमेश्वरला छोन्बो वचन देन शक्ति पवित्र आत्माला अभिषेकरी ह्याङसे जबसम्म गे लाला थेदेन ताला, थ्यान्दे ह्याङदा युनिटीरी गिक गिक नुन तासिनुन ह्याङ परमेश्वरला सेवा लाबर खम्ला। हालेलुया। परमेश्वरदा महिमा तागै। तिनीमा परमेश्वरला वचन चुतेरी नै थामा खास ङा अलिक धेर पाङ्बा विचार मुबा थियो। बट नाइन ट्वेन्टी ट्वेल्भ ट्वेल्भ तान ताजिम ङाला 9:30 ठिक्कन फेरि अर्को एउटा सेवकला मुला क्लास गिकरी चितो हो मुला हो तेसे लामा खेरी तिनीला छोन्बो वचन ङा चुतेन थान्तोजी। तर ङाला मोलम चाहिँ ह्राङदुदा चुन मुला कि ह्याङ सबै डिक्सिनुन गिक डिक्सी डिक्सिनुन दोलन चुरी जो भजनसंग्रह 133 ला 1 री पाङ्बा ह्राङबन How good and pleasant it is when brothers lives together in unity। So we should be ready. ह्याङ तयारी तातोजी चु युनिटीरी खबार लागि बिसिनु ङा ह्राङदुदेन मोलम, भेटला अनि अरू समयरी ह्याङ।